Hello ripengrang, angni gitalgipa video-na na·simang sakantikon rimchaksoa. Pringnam pilaknan, Happy Mother's Day pilaknan. Da·alde ma·gipako, ma·giparangko mande ra·e maniani sal ong·a. Da·alo an·ching ma·giparangko gisik ra·atna, an·chingko chasku chaskuna kingking okko kee, atchiate dal·atgipa ong·a, aro an·tangtangni ja·pingtangko ki·gong dake, jaksitangko ki·gol dake, niroke simsake dal·atgipa ong·a. An·ching da·ororoni bi·sarang ma·ani paani kattako manija, mongsongbatede ma·gipani kattako manijabata. Pagiparangnade kena, indiba ma·giparangna kenja, aro ma·giparangni agana katta ra·ja. Indiba nikonna nangja, ma·gipan mongsongbate okko kee kosto ong·e ba·e chi·e dal·atgipa ong·a. Uni gimin an·ching ma·anaba bamna nanggen. Paanasan ong·aigija ma·anaba bamna nanggen. An·ching an·chingni ma·gipana kamrangkoba dakchakna nanggen. Me·chik bi·sa ong·ode uni song·ani, chanani, ritani, chi ko·ani, mi song·a, cha rita, pilakon sara nokra etroka. Ian dakgiparangkoba ma·gipana dakchakna nanga. Mainan dakpile an·chingko kosto ong·e ma·gipa okko kee an·chingko niroke simsake, an·chingni saani salo samre sampile, an·chingna an·tangtangni cha·na sikarangkoba cha·gija dake nime mingkal nime, sagenchim ong·ode kal nime, uamang dukchaka. Cha·aniba tik ong·ja, ringaniba tik ong·ja dakpile an·chingna niroke simsake, an·chingni saani salo uamang okumu chakeba uamang niroka an·chingko. Basakobade cha·ani ringani suk ong·gija okumu chaka dake dakanga. Uni gimin cha·na ringna sikakoba chakchike uamang dedrangni saako namatna gita an·tangtangni janggiko on·kanga dakpile kam ka·giparang ong·a. Uni gimin an·ching ma·ana ka·sana nanga. Bang·bata manderang ma·ana ka·saja. Da·oni pilak dal·dalbaenggipa manderang ma·ani kattakoba ra·ja. Mitamde, indiba haida mitamrangde ma·ani paani kattako manigipa bang·batan donga. Mitamrangde da·ororo nikengon ma·ana paanaba ka·saja. Ka·sajani oltode ma·ani paani dakpile ketchi kam ka·genchim ong·oba ka·chakja. Me·asarangba ong·china, me·chikrangba ong·china. Indiba me·chikrangara ma·gipani kamko dakchakna nanggen. Mabarangara me·asarangara pagipani kamko pagipana dakchakna nanggen. Ian an·chingni kam ong·a aro ka·sae an·chingko niroke simsake an·chingna poraiatenga, skiatenga, ganding chinding on·enga, cha·ani ringani on·enga, kangalgenchim ong·oba namgipa skulrango watenga, uni gimin an·ching ka·sana aro uamangni skianina an·ching uamangni skianina an·ching bamna nanga aro uamangni kattako ra·na nanga, uamangko dal·nikna nanga. An·chingni ma·gipa pagipa an·chingko namaona dilatenga. Indiba an·ching namgijako dakna chanchia. Namgijachi re·na sika. Uni gimin ma·gipa pagipani uan dakgipa daknabe uade namja. Uani dakgipa dakgenchim ong·ode ong·a, inggipakoba an·ching chanchina nanggen. Maina ma·ani paani agangipade niksamsoa gnangsa agana, uni gimin an·ching ma·ani paani kattako manina aro an·chingni ma·gipakoba dal·nikna aro uamangko mande ra·na aro kamrangkoba dakchakna aro uamangni kattao nama kattako agano an·ching bamna ong·gijako dakgenchim ong·ode, uade namja nigenchim ong·ode, ukode an·ching dakjana. Uni gimin, hai, bi·sarang, an·ching sakantian ma·ani paani kattako aganako manie, an·ching an·tangtangko on·kange, namao janggi tanggiparang ong·na, aro ia Mother's Day pilak manderangnan da·alo namgipa sal ong·china, maina dedrangni ma·ako mande ra·e maniani sal ong·a. Da·o pilak ma·giparangna, an sakantinan namgipa uamangni janggi tanganio silrorogipa ong·china. Pilakon mitela.